Nini keha social media rao pho nung active sa le tong kha. Khe nini favorite social media le tma? Skang skang khe asuh buzu pho mai khe phi ya ba. Khe ang Facebook wo be, Facebook no betha prefer khe ou. YouTube to abo le ang run khe tong ha ba. Bo no khe ye le ang Facebook no betha khe prefer khe ou. Khe ta khe sasu buzu mai sami, ta khe ang Instagram no tre prefer khe ou. Acha, bung khe ta le tre juda khe, tre juda kho bai chung railai phi sna. Abo khe nung rchahmung tao, rapping, ang khe mne classical Hindi phano ha. Abo dei ma wo nung betha nini khorang ang kha bukhna tao. Khe abo dei ma wo ma hing nai nung le mphuh wo nchini raisa phi mi, na state phang chini raisa phi mi de, na program thang phuh wo nung ne nini interest ong ye rchah phi mi de, abo sisa chung no sa. Actually, ang chrai phang sni je le ang rchah ya. Ripon rchah se rchah ya, ang pho se samai ou. Ang chrai pho le beta khe dance se khe na khe, ang chrai pho le bera game sanai pho krung se. Abo bosi phai de phai ding, bosi sa bang tham de khe, lachi ya ni ma ni bosi tong tham de khe ma tong na. Ang pho ran je khe msa tha ya nung tha. Khe, ang rchah naima ni ha bala tamo khe naising para ni keha chini schoolmate tong na. Lal Red Puya hing nai, bung no skin krung phuno khe ou. Khe bung khe guitar rao tang bo. Khe bung no nai se chung le rung thanng na. School tong pho rao wo gospel song rao rchah wo, guitar rao bung ching, chung bini chini rung ou. Khe ong ye love song rao pho compose rao khelai di khelai di no. Khe ang phone chini khelai khelai ma khe buzu mai se tang khe, ma khe no rchah sa phai ang no. School tong phone ching record rao khe ni mo sa khe chrai phi mi khe buzu mai. Khe ang aini high school bai khe ang khe thanng na. Mane, keha motivate khe nai keha tong ye, bodei ma bkha wo jala kasa tham de. Inspire ong ha na. Inspire. Bini dei yo inspiration mai bkha ong ha la. Taoh bo atamo se amso bo pama Udai Song brao rchah sa ye ong tong phuh ni, chini abo brao ni gan no se khna se, chini hostel se, hostel farewell rao khe khacha khacha khe se bsa tongmo se. Table tong tong ye. Abo aini poisa aini ma rao chung school wo farewell ong na khe. Ang phuh wo chini master rao no class ni se chung sa bo na khe khacha khacha khe. Abo dei khe ong tongmo se. Arpho mane keha ong nai, bo pho keha Isor tei themi ni hing nai ha. Sao bini chung khatungmo brouh rao no akhe khna khlai brao ni yakoung ma tongma ta le brao le khe ongphi ma thanngmo rao le bo le keha ni Isor ni asirbad hing no ang le accept khe ou. Acha, bung khe tre khaoh, chung tre sunglai phi na. Nung bo rchahmung wo raisanai phuh wo brekhe brekhe nung khaukchoi sa phai? Abo sisa. Bono main khe aini problem, aini khe ni biggest problem khe aini khorang skang le bodei khe ong ya skang. Skang le nrao ni dei no joto normal se aini khorang. Arpho bo keha defect de ong ha khe, ada khe sa ou bo le being khe mi. Actually ang abo no ang asuh sa thai ya. Being khe mi ni mo no ang khathoi ya. Ong tha na mo khe ang abo dei khe ma lama ni dei pho ang tong thai ya ba. Ang Siribon jara wo ang chingam ja thing yo se bodei khe tham se. Chingam ang class 5 ong phuh chung hostel ching yo bazar thanng phuh wo, bazar phirao ye. Chingam cha phuh wo bodei khe ong tha na. Khe ang phuh wo pura 5, 3 minute doi suffocate ong ha na, mamai duk khe thang mi. Ang phuh ni ching se loge loge pai sono ya na ya, bo tong dei tong dei tha khe. Ang ni school attendance khe pura pho ang jemon dei khe present sir bai mai ya. Khe ong se ang 3, 4 years kau rao samai ya khe mo se. Taoh wo samo dei khe samai ya na. Phai ni satung tung phuh khe samai ou. Sir ni saha khe, tre dei phai ni sapai ya, samai ya. Khe ra pho nung pai ha. Khe ang poila gan record khe phuh pho bodei khe no. Khe kha bo krima chao na khe. Ang record khe sai to phai khorang pai tha khe, mo nang chao na. Khe arpho mane practice makes a man perfect hingmo no ang jong ye ang juge ni amo se ang aini time spend khe ang khe kau salaimo sro spend khe ang likely 1, 2 hour kau se man phru khe tong tha khe, aska samani reply rina tha khe, aska samani khorang tongsu rao tha ma khe. Mane jepho bini skang khorang khe tang di ya. Abo arpho ma chewing gum dei ha, tre tma dei ha, abo to bung pho no asuh mane keha buju mai souh ya, abo bai khe ye ong thang ye ta o ni khorang khe mane keha God gift hing dei, bung no pho Isor rim se klái ou ani. Ang Isor rim klái mi hingmo ma khe tma ma, skang phuh wo bini bora khorang le bodei ya. Arphi ye bini khorang bodei phi thanng ha, taoh khe rchahmung khaoh bai se tre haba kaphi thanng ha, khe keha God gift hingmo se klái ou. Abo dei khe klái ha hla. Aini khorang se bodei khe ong yang mung khe ang bodei khe bo se ong yang kha. Akoi no, abo no God gift hingmo se ha. Isor, ma hing nai, tei o Hindi comment rao tong ou, ऊपर वाले जब देता है, छप्पर फाड़ के देता है, sa dei ha hla. Abo dei khe ye Isor se ri hi phemsa ska sa wo. Abo se klái ou. Acha, abo khe tre khaoh bai chung sunglai ma khai thanng na. Abo khe nini first album le tma phi? Abo Aini first album le equipment kaiphi ya, bai rang kho poicha kroi phi, khe siphi ya kha ha. Amo khe ang poila aini music album tong ou, music pho ang snam ye, recording pho ang khe ye, video pho mobile phone bai se lau na. Aini channel taoh pho tong kho, mani kau no ta pho dei ma tong ou aini. Bejati bai chung sali ya tong pho chini mani kono le chung kau le ya tong na na. Sari nung English, Hindi, sari nung Tamil, Urdu, kau skam, kau wainsa, sadi sa wo ta boi ri di. Baba sele ching yo nang tong pho, Bru nim sing yo ta tui bi di, please, be man te cha ye tor nai sa ong khe ba, bre khe nung kau bu no pau ye thanng nai. Sal ni nung wai jol bo thanng ye tong bo bai de kau skam no nini kau hing ye tong na. Bula re music video se no. Aso naithao ya reng pho, poila ba. Poila na le poma ya no, tma tei ra. Are no. Kha bo se. First music video. First music video saoh no skang thaoh ma tang khe, khe saphi nai no to, abo no ha khe saoh skang thaoh, khe saoh no skang thaoh khe le khe ori pho, abo no ba wo se saoh no pho si ya phi ou, khe dei ni ma ja. Abo ja ma no khe pau slam ya. Abo dei khe ye, ong ha khe taoh khe, emne chung sung an ma kau chih thanng si na, abo khe, nini taoh khe taoh latest album. Abo ni mungsa sakhnari di. Aini taoh ni latest album khe Asuh Jala hingmo mano. Khe latest mane mphuh wo so nung release khemo? Taoh bo video le mphuh upload ongnai le samai ya, bo taoh bo interview cholai tongmo ni somoi yo khe, miya khe se upload khe ou. 2 days, 2 days. Ong khe, taoh nung ekdom latest album to, mane keha music video nung baihkhouh ri tong ou. Khe upcoming khe ma le, chini audience rao no nung suggest khe nai no. Upcoming khe ma le, ang, sa time nang thanng nai abo no khe nai le abo le ang samai ya, bo mi khe, ano le produce khe nai pho kroi, sponsor khe tongnai pho kroi, bo le aini personal choice ka de. Direction pho ang ni jersey khe bo gom se bang tong ou, khe music pho maimon jora le ang se khe ou, khe jobori ang bo le mai si ya hingma khe ang tre music producer kaham rao se phang khe ou, khe aini latest music album bo miya khe ang upload khe ma bo le ang ni jersey music rao pho khe ou. Abo dei khe bai ye, aini video keha keha khe nai khe ang sale time la ou, mi lyrics phang khe ou. Abo dei khe sale time la ou mani, ang bo phainai le samai ya, arphuh phai khe, aini best effort no khe nai khe, best nong nai hing chong na. Are no. Khe tre sung an ma kha tong thanng phi na. Bo nung rchahmung ma wo, rchahmung pho khe phi ou bini nini, short video, motivational video. Ong khe, rchahmung wo pho dal dal mung noi mung tham tui kau nini. Rapping pho tong phi ou, classical dei khe ma tong phi ou. Emne sa bo tma hing nai, ang pho gan no da sa ang bujumai se ya ni sa ya pho juda juda khe mo ma chung nuh ou. Abo dei khe nung rchahmung wo, skang thaoh phuh wo nini mma-mpha ni reaction le tma? Aini parents rao, poila nching yo, joto tei bo sapai thanngmo dei, aini khorang se bung souh ya. Hing khe nung brekhe rchah nai? First question. Khe means being le brekhe saphi nai, laji ya nai pho nang phi mi le, nung ma kau tong khe na. Khorang se ksoih tong, hing khe nung khorang se bung ya khe nung brekhe being ni buskang rchah nai hingma no joto doubt khe ou na. Khe hamdi, khe nung khe support le, poila le, jabang YouTube khemo phan no, aini parents rao le poila nching le, hamha nung ha khemo le hing ya. Bo bai nung tma khe nai, nung brekhe chá nai bo bai. Khe bo na, chakri se khe di. Bo ma chini parents rao ching yo. Tini na sing sa ou, amo song bai. Napa le si ou bo le, ja saoh bsa rao khatung ya khe abo le, chung le khama kha le la ri mai ya. Khe amo khe chakri se hamo, chakri se hamo. Chakri tang khe se, rang le mai ou. Yo. Abo dei khe se. Mane chini, emne chini mma-mpha ni mai no khe, brang ni choungmungma wo, choungmungma dei yo khe, taoh khe taoh wo emne je being chole tongmo ma nuhmo. Abo ma khe, mane guarantee nang. Chakri keha government job ong khe guarantee nang. Ong khe bodei ma khe, jibo no keha pho guarantee ri samai ya. Nung ekdom flop de ong nai ha na, betha kchuk de ong thanng nai, guarantee rimai ya. Abo guarantee rimai ya, tate chini mma-mpha khe chakri khe di, chakri khe di hingmo ma khe abo se. Khe, mhinai, emne taoh, sasa le taoh ni generation no pho chini mma-mpha pho sisa ha taoh le. Bodei ma chakri mang bai chouh ya mani tre tre bai pho, chung pho, baihkhouh imo lama tong ou hing ye chini mma-mpha pho taoh le sasa le sili sisa pai ha. Abo ong khe tre, sungma nma khaoh chung thannglai phi na. Rchahmung wo nung rchahmo. Je rchahmung de abo je kau soimo ma kau rchahmo tongmo le khe, abo kauthai kau khorma le nung nijer soiphimo de na keha tre keha nini tla pal de ha, keba le composer de ha. Abo dei ma rao khe ye, soi ye nung rchahphimo de abo sisa chung no sa kha. Taoh wo jora le ang 15 to 20 gan rao ong hana. Abo sung jora khe family long ains kono, nerpha buskang thanng ye le being no de lanai nangnai de abo le samai ya. Kau rung khe le ang 100% sure khe mai being lanai, abo se being ni kau rung thanng khe le ma lang phano tongnai. Tre sunglai ma khaoh chung thanng phi na. Rchahmung de yo ba, emne ma hing nai nung nini acting khemo? Abo dei ma wo le nung ma kma so le khaukchui bi ye phai? Khaukchuimo le taoh sa dei ra khau poicha wo betha khaukchui ou. Rchahmung wo pho no, hing khe bo video album khemung wo pho no. Rchahmung hai le abo video khemo wo se mosto khaukchui ou. Kami khe ang, aini personal opinion no hana. Chung music snam thing yo, bai ou, music producer rao rima se 3000 rao. Khe chung thanngmo, gari bhara, janung, khe ma tongmo, khaukchuimo ma rao le are hing khe samai ya. Khe bai ye, dala wo thanng khe, chini gan keha keha ni 7000 rao bai ou na. Khe abo ma no being video producer rao tong ou, brao pai ni ong ou. Khe brao no phaphi nai par se. Taoh khuimo se 7000 no tong ou. Hing khe brao le chung thing le saisi tham rao bai, saisi bri rao bai lamchu ou. Khe abo dei khe chini expenditure bai, ma ta le sunglai phai ya. Khe ong na. Khe abo dei khe ongmo no ang si se, ang khe aini gan rao khe bangmo sning channel phan produce khe ya. Khe being channel le bangma no. Hamani ang brao bai pho deal phonglai thai ya. Khe ang ta sa dei sa le personal se. Khaukchui ou, bede abo, je khaukchui lai bo no ang being bai pho collaboration pho ang bisi khe le thai ya. Kau bang lai ou na khe ya go, jung asuh khemo nung le asuh chouh ri ou, jung le asuh chouh se phai ou. Ma ma kau bang lai ou na. Khe taoh le keha pho, jung nung asuh rimo no, jung asuh chouh ri ou, abo dei keha pho sa phi mai nai pho kroi, sanai pho khe pho kroi. Nijer personal. Personal ba. Thanng khe bai no thanngnai, mai pho no ang no mai nai ha. Mane profit loss to nijer ba nijer sanglai khe. Acha, bung khe nini gan ta khe taoh wo jora wo, mane nai tang suh soka ha. Khe aboro bsing yo hit thaoh khe nung ma tongmo le btui? Publish khe ya mani record le khe ou. Arpho publish khe ya comment tongmo rao pho se bangma se tong ou. Abo rao bai la sing khe 15 plus rao le ong rung ha. Are pho abo rao ni bsing ang best best khe ma tongmo khe, lo no hamya mo, lo no best no, are pho abo ni bsing best khe ang first number wo rinai Bari ni Khumphoi Bar. Second khe Awai Buksai. Third wo ang Sareti ni Maya tong ou. Hing khe tre tre le bo Longkai Sikhlama hingmo tre, tre tre ong kha na. Ang le mane aini deing khe, abo Longkai Sikhlama no no betha hit ap sim ya. Acha, taoh bung sakhnari ha, bini bung ni jero bung twenty le hit ap phi. Khe tre chung kau bangsa si ya, chung kau khnathoma rao. Bini ching yo khe chung si ya naima inspirational, bini life history, abo dei ma chung bangma chung khnalai ha. Khe bung no snung la naima pho tong ou, ang khe chung emne, bini deing yo chung knowledge bare maimo pho tong ou. Abo dei khe ye, taoh khe chung tre kathaohmo khaoh bai thanng nai, kathaohmo ni deing yo khe, ma hing khe, kathaohmo ni deing yo khe chung sisa, chung sunglai mchumo ma khe bo se, nung nini fan, mane bangma nai tongnai tong ou nung no. Abo nini fan rao no le nung le ma ma kchaih mchu na, ma message ri mchu? Abo sisa. Ang kchaih mchumo khe bo se, taoh wo recently no phi ha. Chini bru khe mosto khe bo video khenaima ma khenaima birat khe bang tha ska de. Khe, ada khe sa ou. Chini bru bsa rao le, rchahnaima, bsanaima sro haba kra tha mi lekha pora pore nai kroi kha pai tha. Actually, je sanai ha bung samo pho kau boi no. Are pho je khe tongnai. Brao pho brao ni um chungmo ma se bo le. Mani ang kchai chungmo khe bo se. Nrao je jabo khe di. Are pho lekha pora no yak ta di. Like ang pho ang video khe tong khe. Bini yo ang je thing mai thing thanng vlog khe bo, video khe bo, gan khe bo. Ang je thing thanng o, are pho ang tabo aini education pho cholai tong o. Khe bo pai pho ang tre pho snung nang nai se. Snung ani mana le bera le ni mam khe, chini jati bo le lekha wo bangthaih ya, ni no education bang ya. Mano chung being tola pho no ma tong. Khe bo se. Ang khe chung le bo no ha. Acha, tao chung no kau kaham rao bchai phari ha. Ang khe jepho snungma dei yo bang khe ye nung rungmo tong khe, ma hinai emne nini je jama pho nung tre se naithaoma hai khe kumai nai hing ye ang pho sisa sasing chum kau se. Ang khe nang kathaohmo krung ri ye nai tongmo ba ye joto no khakchang ha. Akhe tre waiha je nai tongnai rao no khakchangmo kau kma sa ye tini ni program le bosun jora no kathaoh ri ha, joto no khakchang ha. Hing khe lastly but not the least, bo ata ni channel no subscribe khe di. Hing khe bini channel ni link aini video ni description no phnuh nai. Ring mi, bo no support khe di. Ang khe bini channel ni link pho aini bo video ni description no tong nai, nang check out khe lai di. Joto no khakchang ha.